Atye kabino boti kany me niaŋo kun wawinyo ni in itye akwero mwaki 20 ame doŋ ibedo kede calo episkopi. Doŋ wamito niaŋo ki boti kit ma yuba me kwerri-ni tye kede, ki ŋo muweko in tin ikato pi yuba me kwero man, ka bene doŋ itye bene macalo episkopi ma doŋ oweyo i tic ma gilwoŋo ni episkopi emeritus. Aya, doŋ kono apwoyo me jola, me mia kare man me nywako kop moro botwu. An atyeko tuno ba, pud abino abina i lobo Ulaya, i Italy, ka ma ari pi dwete 9 pi kop me two. Doŋ an abino kan. Kede doŋ gin me acel ame an amito nywako kedwu, ame pi jo okene bedo gin aura, bedo ni an doŋ me acel, an naka pe atamo kede pe amito me doko bicop. An abino atuno i Uganda kany i mwaka 1971, i kare pa Amin. Bala Comboni Missionary, man doŋ bedo mwaki 54 okato aŋec. Doŋ atio i Gulu Diocese ma i Acholi pi mwaki 17, atio i Lacor Seminary, ento tutwalle i Kitgum kede Patoŋo. Man obedo i kare aneno doŋ jami ducu ame otimmere i ŋe poto pa Amin ame oweko Uganda, coup d'état apapat gin abicel ame otimmere, naka i kare ame doŋ President me kare ni, Museveni, omako doŋ kom, ocako doŋ ker mere, his domain. Kite man obedo daŋ kare pa Alice Lakwena, prophetess, i Patoŋo, ka ma an abedo iye. Aya, i dwe me 2 me mwaka, otima kica, 1987, i kare ame doŋ jo me army manyen pa Museveni oryemowa, wan jo me mission abiro, ame Kaloŋo obedo iye kede Patoŋo, doŋ an aweko Uganda. Ari woko pi mwaki 18. Omio doŋ tic okene apapat i lobo Italy, i South Africa, i Mexico. Kede doŋ i kare ame awinyo i Rome nino moro ni tam obedo tye me ni an adok doŋ bicop i Uganda kany, an akwero, cwinya pe yom iye. Doŋ atemo kwero, doŋ abedo piny i Vatican, ento i ŋe cawa 1 i nucu me laro kop, an doŋ aye me winyo kop in obedience bot Papa Yohana Paulo me aryo. Kede daŋ me lubo anen Comboni Acil ame omaro Africa tutwal. Doŋ man omio ni Papa otimo appointment mera i nino dwe 1 me dwe me 4, ma i Ulaya kede i lobo okene bedo Fools' Day. I ateni, aminna teki en owinyo i phone kop man, otamo ni man obedo joke, man doŋ obedo, ento pe obedo joke, obedo kop me ateni. Doŋ otimo, Papa ocima calo episkopi me adek me Lira Diocese i nino dwe 1 me dwe me 4, abino Uganda kan, owira me doko episkopi i Akii Bua Stadium i nino dwe 9 me dwe me 7, doŋ mwaki 20 okato aŋec. Doŋ mane, doŋ gin aŋo kede kit ame an atuno i Uganda kany bala episkopi. Acako doŋ ticca calo akwat, kun aketo kwona, ticca ducu kede lwak anyen ame Obaŋa omia i ciŋ Obaŋa, kun ayero doŋ motto mera calo episkopi, kop a Yecu i wi yat aria, i Latin, in manus tuas, i ciŋi, Papo, an aweko doŋ, aketo doŋ kwona. Aya, i mwaki magi 13 i nucu ame an abedo ordinary episkopi ame otelo Lira Diocese kan, amedo daŋ dwete moro i ŋe kwena ni Papa onwoŋo oyero ŋat okene me leya kakara, ni Right Reverend Bishop Santo Lino Wanok. An doŋ abedo